Ai Vola kei Jope, wase 36. Sa ia tiko ko Ilaiu ka kaya, Mo vosoti au mada vakalailai, kau na vakatakila vei iko ni sa vo tiko vei au na vosa meu totaka kina na Kalou. Au na kauta vakayawa mai na noqu vuku. Ia, kau na vakadonui koya sa buli au. Ni na sega dina ni lasu na noqu vosa. O koya sa tiko vata kei iko, sa vinaka duadua ga na nona vuku. Raica, sa kaukauwa na Kalou, a sa sega ni beca e dua. Sa levu na nona kaukauwa kei na nona vuku. Sa sega ni maroroi ira tiko na ivalavala ca. Ka sa ia na ka dodonu vei ira na dravudravua. Sa rai tiko ga vei ira na yalododonu. Era tiko ga kei ira na tui ena itikotiko vakaturaga. Io, sa vakataudeitaki ira tiko ka tawa mudu, a ra sa vakalevulevui. Ia ke sa vauci ena ivesu, ka tauri ena ivau ni rarawa, ke sa qai vakatakila vei ira na nodra cakacaka kei na nodra ivalavala ca ni ra sa uasivi. Sa basuka na daligadra tale ga me ra vakatavulici. A sa vakarota vei ira me ra saumaki mai na ca. Kevaka era vakarorogo ka qaravi koya, era na vakaotia na nodra siga ni ra tiko vinaka, kei na nodra yabaki ni ra marau tiko. Ia kevaka era sa sega ni vakarorogo, era na mate ena iseleiwau, ka mate ni ra lialia tiko. Ia ko ira na yalo dauveivakaisini, era sa binia tiko na cudru. Era sa sega ni tagi vua ni sa vauci ira. Sa donaci ira ga na mate, a ra sa tiko vata kei ira sa sega ni savasava. Sa vakabula na dravudravua ko koya ena nona rarawa. Ka sa basuka na daligadra ni ra vakasaurarataki. Ka sa via kauti iko tale ga mai na vanua ni rarawa, ki na vanua rabaraba sa sega kina na osooso. Ka me uro tale ga na ka sa viri tu ki na nomu tepeli. Ia ko sa vakayacora na nodra lewa na ivalavala ca. Ena tauri iko na kena lewa kei na kena isau dodonu. Ni sa tu na cudru mo qarauni iko, ni yaviti iko ko koya ko qai takali yani. Ena qai sega ni vakabulai iko rawa e dua na isoro levu. Ena vinakata beka ko koya na nomu iyau? E segai, se na koula, se na vu ni nomu kaukauwa kece ga. Mo kakua ni gadreva na bogi e dau yali kina na tamata mai na nodra yasana. Mo qarauni iko mo kakua ni goleva na ka sa sega ni dodonu. Ni ko a digitaka oqo, ka cata na rarawa. Raica, sa vueti keda cake na Kalou ena nona kaukauwa. Ko cei e vakatavulici me vakataki koya? Ko cei sa lesia na nona ilakolako? Se ko cei me kaya, Ko sa caka cala? Mo nanuma mo vakalevulevuya na nona cakacaka. Era sa dau raica na tamata. Sa ra raica rawa na tamata kece ga, e rawarawa me raica vakayawa na tamata. Raica, sa levu na Kalou, ia eda sa sega ni kilai koya. Sa sega ni kilai rawa na iwiliwili ni nona yabaki. Ni sa vakuvuya cake na wai ko koya. Sa tau mai kina na uca me vaka na kena bewabewa. Sa tau mai na o ka miriki ira na lewe vuqa. Sa dua beka me kila rawa na itevutevu ni o, se na kurukuru mai na nona vale? Raica, sa tevuka ko koya na nona rarama e delana, ka sa ubia na dreke ni wasawasa. Ni sa lewai ira na veivanua ena ka oqo. Sa solia vakalevu na kakana. Sa tabonaka na livaliva ena ligana. A sa lewa na vanua me se kina. A kena rorogo sa tukutuku ena vukuna, kei na pulumakau ena vukuna ka lako cake. Wase 37. Na ka tale ga oqo sa sautaninini kina na utoqu. A sa lade tani mai na kena tikina. Dau rogoca sara na domona ni sa se mai, kei na rorogo sa lako mai na gusuna. Sa vakatala yani ko koya ki na ruku i lomalagi taucoko, kei na nona livaliva ki na iyalayala kei vuravura. Sa qai vadugu mai e muri na domona. Sa kurukuru ko koya ena domona vakaturaga. Ia ni sa rorogo tu na domona, ena sega ni tarova ko koya. Sa kurukuru vakurabui na Kalou ena domona. Sa cakava na ka levu ko koya eda sa sega ni kila rawa. Ni sa kaya ki na uca vulavula, Mo tau ki vuravura, ki na uca wale tale ga, ki na uca levu ni nona kaukauwa. Sa gamuta dregata na ligadra na tamata kece ga. Era kila na nona cakacaka na tamata kece ga. Era sa qai laki curu ki na nodra kara na manumanu, ka tiko ga ena nodra tikina. Sa lako mai na covulaca mai na ceva, kei na liliwa mai na tokalau. Sa cevata na tegu ena icegu ni Kalou, a sa cevata sara na wai levu. Ka sa vakatawa na o loaloa ena kena uca. Sa vakaseavutaka na o lumilumisa, a sa veikauyaki voli ena nona vosa. Era kitaka kina na ka kece ga sa vakarota ko koya ena veivanua e vuravura sa tawa. Sa vakayacora mai ko koya me nona kuita, se e na vuku ni nona vanua, se me ka ni loloma. Mo vakatudaliga, Jope, ki na ka oqo, mo tu vakadua ka vakanananu ki na cakacaka e veivakurabuitaki ni Kalou. Ko sa kila beka na siga sa lesia kina na ka oqori na Kalou, ka lewa tale ga kina na livaliva ni nona o me tibi mai? Ko sa kila beka se sa lili vakavinaka vakaevei na o? Na nona cakacaka e veivakurabuitaki ko koya sa vinaka duadua ga na nona vuku? Se sa katakata vakavinaka vakaevei na nomu isulu, ni sa vakacegui vuravura ko koya, ni sa mudremudre mai na ceva? Drau sa tevuka vata kaya beka na lomalagi, o koya sa kaukauwa, ka vaka na iloilo vakawaicalataki? Mo vakatakila vei keitou na vosa me keitou kaya vua, ni keitou sa sega ni tukuna vakadodonu rawa e na vuku ni butobuto. Me na tukuni beka vua ni'u sa vosa? Kevaka sa vosa na tamata, e na qai tilomi dina ga ko koya. Ia oqo sa dredre vei ira na tamata me ra raica na rarama sa serau mai lomalagi, ka sa liwa yani na cagi, ka vakasavasavataka. Sa vaka na Kalou sa lako mai na mata ni tokalau. Sa tu vua na Kalou na lagilagi rerevaki. Ko koya sa kaukauwa, eda sa sega ni kilai koya rawa. Sa uasivi ko koya e na kaukauwa kei na caka dodonu, ka ni sa vutu ni valavala dodonu, e na sega ni ia na veivakasaurarataki. O koya oqo era sa rerevaki koya kina na tamata, sa sega ni vinakati ira loa era lomavuku. Wase 38. Sa qai vosa mai vei Jope ko Jiova mai na covulaca, ka kaya, Ko cei oqo sa vakabutobutotaka na lewa e na vosa sa sega ni vuku? Mo vauca mada vakatagane na tolomu, ni'u na vakataroga vei iko, ia mo vakatakila mai vei au. Ko a tiko mai vei ni ka'u a tauyavutaki vuravura? Mo tukuna mai, kevaka ko sa kila. Ko cei ka lewa na kena ivakarau, kevaka ko sa kila? Se ko cei ka dreta kina na dali ivakarau? Sa tauyavutaki e na dela ni cava? Se ko cei ka tea na kena vatu itutu? Ni ra sere vata na kalokalo ivolasiga, ka ra kaila e na reki ko ira kece ga na luve ni Kalou. Se ko cei ka sogolatia na wasawasa e na isogo, ni sa loka me vaka ni sa curu mai na kete? Ni'u a cakava na o me kena isulu, kei na butobuto loaloa me kena ivau. Ni'u a vakarauta na kena iyalayala, ka cakava na kena ivakadei kei na kena isogo. Ka kaya, Mo yaco mai ki ke, kakua ni sivia. Ia me yala ga e ke na nomu ua sa viavialevu. Ko sa vakarota beka na tamata e na nomu gauna, ka vakatakila ki na mataka na vanua me kida kina? Me taura na iyalayala kei vuravura, me ra kuretaki tani kina ko ira na ivalavala ca. Sa vuki oqori me tautauvata kei na tete ki na ka sa tabaki kina. A sa tu mai na ka koya me vaka na isulu. Sa bureitaki vei ira na ivalavala ca na kedra rarama. Ia e na ramusu na liga sa viavialevu. Ko sa curuma beka na ivurevure ni waitui? Se ko sa lako voli e na dreke ni wasawasa? Se sa dola oti vei iko na katuba kei mate? Se ko sa kunea na kena isogo ni yaloyalo ni mate? Se ko kila beka na kena raraba ni vuravura? Tukuna mai kevaka ko kila na ka kece ga oqo. Sa evei na gaunisala sa tiko kina na rarama? Ia na butobuto, sa evei na kena vanua? Mo kauta kina ki na kena iyalayala, mo kila tale ga kina na sala ki na kena vale. Ko sa kila beka ni ko a qai sucu, se ni sa vuqa na iwiliwili ni nomu siga? Ko sa curuma beka na lololo ni uca vulavula? Se ko sa raica na lololo ni uca cevata, ka'u sa maroroya ki na gauna ni rarawa, ki na siga ni tuva ivalu kei na ivalu? A sala cava sa wase kina na rarama, sa veibiuyaki kina na cagi mai na tuicake e vuravura? Ko cei sa wasea na sala ki na wai me tau mai kina ni sa vuabale, se na sala me sei kina na kurukuru? Me tau kina na uca ki na vanua sa sega kina na tamata, kei na lekutu sa sega kina na tamata. Ka me vakamamautaka na vanua sa lala ka sega ni teivaki. Me vakatubura tale ga na mata ni co malumalumu me rovu mai? Sa vakatamani beka na uca? Se ko cei beka sa vakatubura na mata ni tegu? A kete i cei sa lako mai kina na wai cevata? A tegu cevata tale ga ni lomalagi, ko cei sa vakasucuma? Sa tabogo na wai me vaka e na vatu, ka sa cevata na dela ni wai titobu. Ko na vauca vata rawa na veikalokalo ko Peliatisi, se sereka na ivau kei Oraioni? Ko na kauti Masoroci beka mai e na kena gauna, se tuberi Akitura yani kei ira na luvena? Ko sa kila beka na ivalavala ni kena lewai na lomalagi? Ko sa vakayacora rawa mai na kena lewa ki vuravura? Ko sa tabalaka rawa beka na domomu ki na o, me tauci iko na wai levu? Ko na vakatala rawa beka na livaliva me lako yani, me mai kaya vei iko, ko i keitou ga oqo? Ko cei sa vakacuruma na vuku ki na lomada? Se ko cei sa vakayalomatuataka na tamata? Ko cei sa wilika rawa na o kei na lomalagi e na nona vuku? Se ko cei ka livia rawa na wai mai na tavaya kei lomalagi? Ni sa kaukauwa mai na kuvu ni soso, ka veikabi sara na qele qa. Ko na vakasasa beka na kena kakana na laioni? Se vakamamautaki ira na luve ni laioni ni ra sa via kana? Ni ra sa koto sobu e nodra ikotokoto, ka tiko ga e na tikina vuni ni ra lawa koto? Ko cei sa solia na kena na reveni ni sa tagi na luvena vua na Kalou? Era sa lako sese voli ni sa sega na kedra. Wase 39. Ko sa kila beka na itabayabaki sa vakasucu kina na me kila ni uluvatu? Se ko sa kila rawa na gauna sa vakasucu kina na teira? Se ko sa wilika rawa na vula era yacova? Se ko kila na itabayabaki era vakasucu kina? Era koto e ra, ka ra vakasucuma na luvedra. Era biuta tani na nodra yaluma, sa yago vinaka na luvedra era tubu cake mai veikau. Era lako tani, ka sega ni lesu tale vei ira. Ko cei sa vakatala na asa kila me veitalia voli? Se ko cei sa sereka na ivesu ni asa kila? Kau sa cakava na lekutu me nona vale, kei na talasiga me nona itikotiko. Sa beci ira na lewe vuqa e na koro, ka sa weletaka na nona kaila na vakacici manumanu. A kena vanua me kana voli kina na veiulunivanua, a sa qara na co drokadroka kece ga. E na via qaravi iko beka na iunikoni, se na via tiko e na nomu lomanibai? Ko sa vauca rawa beka na iunikoni e na kena dali ki na isivi ara, se na muri iko ni ara ka kadrukadru e na buca? Ko na vakararavi vua ni sa levu na nona kaukauwa? Se ko na biuta beka vua na nomu itavi cakacaka? Ko na vakararavi vua me kauta mai na nomu sila, ka yauta mai ki na nomu lololo? A taba ni ositeriji sa dau marau, ia na tabana kei na lawena sa yaga li ki na luvena. Sa vakalutuma na kena yaloka ki na qele, ka vakakatakatataka e na kuvu ni soso, ka sa sega ni nanuma ni na butuka beka na tamata, se na buturaka na manumanu kila. Sa loma kaukauwa vei ira na luvena, me vaka era sega ni nona. Sa oca wale ko koya, ka sa sega ni rere, ka ni sa sega ni soli vuku vua na Kalou, ka sa sega ni vakayalomatuataki koya. Na gauna sa wavu tu vakadodonu cake kina ko koya e na beca na ose kei koya sa vodoka. Ko sa solia beka vua na ose na kaukauwa? Ko sa vakatobetaka na domona e na tobe kurekure? Ko sa qisi koya beka me rika me vaka na vodre? Na suru ni ucuna sa ka rerevaki, sa qeva na buca e na yavana ka reki e na nona kaukauwa. Sa laki tavaki ira na tamata era vakayaragi tu, sa dredrevaka na rere, ka sa sega ni taqaya. Sa sega tale ga ni dro tani mai na iseleiwau. Sa qiriti koya na taga ni gasau, kei na moto makamakali vata, kei na isasabai. Sa tiloma na qele e na nona loma katakata kei na cudru. Ka sa sega ni tu vakadua ni sa qai uvu na davui. Sa vakaueue ki na domo ni davui. A sa boica na ivalu ni sa yawa tu, kei na nodra kurukuru na kapiteni kei na kaikaila. Sa vuka cake beka na manu levu e na nomu vuku, ka vakatetaba me vuka ki na mata ni ceva? Sa vuka cake beka na ikeli ni ko sa vakarota kina, ka cakava mai cake na nona tavata? Sa tiko mai na uluvatu, ka sa tu dei kina e na bati ni uluvatu kei na tikina dredre, mai na yasana ko ya sa qara na kena. Sa irova vakayawa na matana. A luvena tale ga sa dau gunu dra. Ia, e na vanua sa no kina na mate, sa tiko kina ko koya. Wase 40. Sa vosa tiko vei Jope ko Jiova, ka kaya, ko koya sa veileti kei koya sa kaukauwa, e na vakavulici koya beka tale ga? Ko koya sa vunauca na Kalou me vosa mada kina. Sa qai vosa vei Jiova ko Jope ka kaya, ni raica ga, niu sa ka wale ga, a cava meu kaya vei kemuni? Au sa tabonaka na gusuqu e na ligaqu. Au sa vosa oti vakadua, ia kau na sega ni vosa tale. Io, sa vakarua, ia kau na sega ga ni kuria. Sa qai vosa tale vei Jope ko Jiova mai na covulaca ka kaya, mo vauca mada vakatagane na tolomu. Kau na vakatarotarogi iko, ia mo vakatakila mai vei au. Ko na via vakatawayagataka beka na noqu lewa? Ko sa via vakacalai au mo dodonu kina ko iko? A ligamu beka sa vaka na liga ni Kalou? Se ko sa kurukuru rawa beka e domomu me tautauvata kaya? Mo vakaiukuukutaki iko mada e na vakaturaga kei na vakarokoroko. Mo vakaisulutaki iko e na iukuuku kei na lagilagi. Mo dui biubiuta na ka katakata ni nomu cudru, ka raici ira yadua era viavialevu ka vakamalumalumutaki ira. Mo raici ira kece ga era viavialevu ka vakamalumalumutaka, ka buturaki ira na ivalavala ca e na nodra itikotiko. Mo vunitaki ira vata e na kuvu ni soso, sogolati ira e na vanua vuni. Kau na qai vakadinadina vei iko ni sa vakabulai iko rawa na ligamu e matau. Mo raica mada na Pimoci, ko koya kau sa bulia vata kei iko. Sa dau kana co me vaka na pulumakau. Mo raica mada sa tiko e tolona na nona kaukauwa, kei na nona gulevu sa tu e na ua ni ketena. Sa sauta kurekure na buina ka sa vaka na sitari. Na dali ni sagana sa tobe vata. A suina sa vaka na paipa parasa kaukauwa. A suina sa vaka na uma eroni. Ko koya ka uasivi e na cakacaka ni Kalou. Ko koya sa bulia sa solia vua na nona yaragi. Sa tubura dina na kena na veiulunivanua, a ra sa dau qito mai kina na manumanu kece ga ni vanua. A sa koto e ruku ni kau rugurugua, e na ruku ni gasau kei na lolobo. Sa vakarurugi koya na yaloyalo ni kau rugurugua. Sa tu voliti koya na wilou mai na waidrodro. Raica, ni sa vuabale na uciwai, sa sega ni rere ko koya. Sa yatidei ga ni sa drodro sara mai na Joritani ki na gusuna. E na rawai koya beka e dua ni sa rai tiko, se na cula rawa na ucuna e na icori? Wase 41. Ko sa yavia rawa beka mai na livayacani e na siwa, se vauca na yamena e na dali ko sa vakatukuca sobu? Ko na daramaka beka e dua na dali ki na uluna, se cula basika na galegalena e na iqila? E na masuti iko vakalevu beka? E na vosa vakamalumalumu vei iko? E na ia beka na veiyalayalati kei iko? Ko na kauti koya li me nomu tamata ka tawa mudu? Drau na qito kaya beka me vaka ko qito kei na manumanu vuka? Se ko na vauca me nodra na nomu vada? Ko ira na veitokani era na cakava beka me nodra ka ni vovoli? Era na vota beka vei ira na dauveivoli? Ko na vakaosoosoya beka na kulina e na saisai eroni, se na uluna e na moto ni ika? Mo tabaka e na ligamu, nanuma na veivaluti, ka kakua ni kitaka tale. Raica, sa sega ni yaga na nanuma me rawai ko koya. E na domobula e dua ni sa raica wale ga se segai? Sa sega e dua sa doudou me via vakacudruya. Ia ko cei na yatidei me qai tu rawa e mataqu? Ko cei sa solia taumada vei au meu sauma tale vua? A ka kece sa tu e ruku ni lomalagi sa noqu ga. Au na sega ni galutaka na veitiki ni yagona, se nona kaukauwa, se nona vatukai vinaka. Ko cei sa luvata rawa na nona isulu e sau? Se ko cei me torova na nona itarovi sa taqarua? Ko cei me basuka na isogo ni matana? Sa ka rerevaki tu na batina ka tu volita. Sa dokai koya e na vuku ni varina. Sa sogo dregati matua vata sara. Sa vakata vata e dua na tikina ki na dua na tikina tani, me dredre kina ni curuma na cagi. Sa sema vata e dua na tikina ki na kena isa. Sa veikabi ga me dredre kina ni tawase. Ni sa suru ko koya, sa cila mai kina na rarama. Ia na matana sa vaka ni sa kida na mataka. Sa lako mai na gusuna na cina caucaudre. Sa lidi mai kina na mata ni buka waqa. Sa kuvu mai na ucuna na kubou, me vaka mai na kuro sa kere se na lovo. A nona icegu sa vakawaqaca na qilaiso ni buka, a sa lako mai na gusuna na yameyame ni buka. Sa tiko e domona na kaukauwa, ka sa vuki na rarawa me reki e matana. A ua ni lewena sa veikabiti vata. Sa kaukauwa tu, sa sega ni yavalati rawa. Sa kaukauwa na lomana me vaka na vatu, io, sa kaukauwa me vaka na tiki ni vatu iqaqi e ra. Ni sa tu cake ko koya, era sa rere na qaqa. Ni sa yavala, sa yali na yalodra. A iseleiwau ni tamata sa yaviti koya, sa sega ni lau. Sa vaka kina na moto, se na iwau, se na saisai. Sa nanuma na aironi ko koya me co malai, kei na parasa me kau vuca. E na sega ni dro e na vuku ni gasau. A vatu sa robotaki, sa vukica me vu ni sila. A iwau sa nanuma ko koya me vu ni sila. Sa dredrevaka na rorogo ni moto. Sa tu e rukuna na caca ni kuro gagata. Sa koto e na ka gagata e na lolobo. Sa vakerea na wai titobu me vaka na kuro. Sa vakerea na waitui me tautauvata kei na kuro wali. A we ni nona ilakolako sa caucaudre. Eda vakasama ua wai titobu me sika mai. Sa sega ni vuravura me tautauvata kaya. Sa buli me sega ni rere rawa. Sa rai waletaka na ka cecere kece ga. Sa turaga ko koya vei ira kece ga na gone dauviavia levu. Wase 43. Sa qai vosa vei Jiova ko Jope, ka kaya, au sa kila ni kemuni sa rawata na ka kece ga. A sa sega ni tarovi rawa e dua na ka ko ni sa nanuma. Ko cei oqo sa vakabutobutotaka na lewa ka yali na vuku? O koya kau a cavuta kina na ka kau a lecava, na ka e veivakurabuitaki vei au, kau a sega ni kila. Mo ni rogoci au mada, niu sa vosa. Kau na tarogi kemuni, ia mo ni vakatakila mai vei au. Kau a rogoci kemuni e na daligaqu wale ga. Ia sa qai raici kemuni na mataqu. O koya oqo kau sa beci au sara kina ka veivutuni e na kuvu ni soso kei na dravusa. Ia ni sa vosataka oti ko Jiova na vosa oqo vei Jope, sa qai kaya vei Elifasi na kai Temani ko Jiova, sa waqa na noqu cudru vei iko, vei rau tale ga na wekamu ruarua, ni dou sa sega ni vosataki au vakadodonu me vakataki Jope na noqu tamata. O koya oqo mo dou kauta mada kina e vitu na pulumakau ka vitu na sipi tagane, ka lako vua na noqu tamata ko Jope, ka vakacabora na isoro kama e na vukumudou. E na qai masulaki kemudou ko Jope na noqu tamata, niu na goleva na matana, deu kitaka vei kemudou me vaka na nomudou lialia, ni dou a sega ni vosataki au vakadodonu me vakataki Jope na noqu tamata. Eratou sa qai lako ko Elifasi na kai Temani, kei Pilitati na luve i Sua, kei Sofa na kai Neama, ka cakava me vaka ka vakarota vei iratou ko Jiova, ka sa vakadonui Jope ko Jiova. Ka sa vukica na veivakabobulataki i Jope ko Jiova, ni sa masulaki iratou na wekana. A sa solia vei Jope ko Jiova na ka sa levu cake, io, sa vakaruataka na ka ka tu vua e liu. Sa qai lako mai vua ko iratou na tacina kece ga, kei iratou na ganena kece ga, kei ira kece era veiwekani kaya e liu. A ra sa kana madrai vata kaya e na nona vale. A ra sa tagicaki koya ka vakacegui koya e na vuku ni ka rarawa kece ga sa vakayacora vua ko Jiova. Ka ra sa dui solia vua e dua na tiki ni siliva ka dua na sau koula. Ka sa vakalougatataka vakalevu ko Jiova na veiyabaki i Jope sa muri, ka vakalailai e liu, ni sa 14,000 na nona sipi, ka 6,000 na kameli, ka 2,000 na pulumakau, ka 1,000 na asa yalewa. Ka sa le vitu na luvena tagane ka le tolu na luvena yalewa. A sa vakayacana na kena imatai ko Jimaima, kei na yacana na ikarua ko Kesaia, kei na yacana na ikatolu ko Kereni-apuka. Ka sa sega ni kune e na vanua taucoko ko ya na yalewa sa mata vinaka me vaka na luve i Jope. A sa vota vei iratou ko tamadratou na ivotavota e na kedra maliwa na ganedratou. Sa oti oqo, sa bula tiko ko Jope ka 140 na yabaki, ka raici iratou na luvena kei na luvedratou na luvena me va na itabatamata. A sa mate ko Jope ni sa qase mai ka vuqa na nona yabaki. Emeni.